އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. މި ވީޑިއޯގަ ތިޔަ ބޭފުޅުންނަށް މިގެނެސްދެނީ ޒިކުރާ އިންޓަރނޭޝަނަލް ކޮލެޖްގެ މޫޑުލް އަދި ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސްގެ ބައެއް މުހިއްމު ފީޗާސްތަކާ ދިމާވެދާނެ ޓެކްނިކަލް ބައެއް މައްސަލަތައް ހައްލުކުރާނެ ގޮތް. މީގެ ތެރޭގަ މޫޑުލްއަށް ލޮގިން ވާނެ ގޮތާ، އެސެސްމެންޓްތައް ހުށަހަޅާނެ ގޮތުގެ އިތުރުން، ހާޒިރީ ބަލާނެ ގޮތާ، ދަރިވަރުންނަށް ބޭނުންވާނެ އެހެނިހެން މުހިއްމު މައުލޫމާތުތައް މި ޓިއުޓޯރިއަލްގަ ތަފްސީލްކޮށްދެވޭނެ. ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސްއަށް ވަންނާނީ ކިހިނެއް؟ ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސްއަށް ވަނުމަށްޓަކާ ކޮލެޖް ވެބްސައިޓް zikra.edu.mv އަށް ވަދެލާ، އަދި ކަނާތް ފަރާތުގާވާ ޓެބުތަކުގެ ތެރެއިން ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސް ނެގުމަށްފަހު ގޫގުލް ބަޓަންއަށް ފިތާލާ. މިހެން ލޮގިންވާ މަސައްކަތް ކުރާއިރު، ބްރައުޒާގަ ސްޓޫޑެންޓް މެއިލް ނޫން އެހެން މެއިލްއަކުން ލޮގިންވެފާވާ ނަމަ، މިހާރު ތިޔަ ފެންނަ އެކްސެސް ބްލޮކް މެސެޖް ފެންނާނެ. މި މައްސަލަ ހައްލު ކުރުމަށްޓަކާ، އާ ބްރައުޒާ ޓެބެއް ނެގުމަށްފަހު، ކުރިން ލޮގިން ކުރެވިފާވާ އެކައުންޓުން ސައިން އައުޓް ކޮށްލާ. އަދި ސައިން އިންއަށް ފިތާލުމަށްފަހު، ޔޫޒް އަނަދާ އެކައުންޓް ނަގާފާ، ދަރިވަރުގެ ސްޓޫޑެންޓް އީމެއިލް އަދި ޕާސްވޯޑު ޖަހާ އެކައުންޓް އެޑް ކޮށްލާ. މައްސަލައެއް ދިމާނުވެ، ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސްއަށް ވަނުމަށްޓަކާ އެޑް ކުރެވިފާވާ ސްޓޫޑެންޓް އީމެއިލް އެކައުންޓް އިޚްތިޔާރު ކުރޭ. ސެމިސްޓާއަށް އެންރޯލް ކުރުމަށްޓަކާ ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސްއަށް ލޮގިން ކުރުމަށްފަހު، ސްކްރީންގެ ވާތް ފަރާތުގާވާ ޓެބުތަކުގެ ތެރެއިން އެންރޯލްމަންޓް ޓެބް ނެގުމުން ސެމިސްޓާގާ ދަރިވަރަށް އޮފާ ކުރެވިފާވާ މޮޑިއުލްތައް ފެންނަން ހުންނާނެ. އަދި މޮޑިއުލްތަކުގެ ތިރީގާވާ އެންރޯލް ބަޓަނަށް ފިތާލުމުން އެންރޯލްމަންޓް ސަބްމިޓް ކުރެވިގެންދާނެ. އެއަށްފަހު ދަރިވަރުގެ އެންރޯލްމަންޓް ފީ އަދި އޯވަރޑިއު ކޯސް ފީއެއް ނެތްނަމަ، އެހިސާބުން ދަރިވަރުގެ އެންރޯލްމަންޓް ފައިނޭންސް ޑިޕާޓްމަންޓިން އެޕްރޫވް ކޮށްލާނެ. އެޕްރޫވް ކުރުމުން މޫޑުލްގެ ތެރެއިން ދަރިވަރަށް އެންރޯލް ކޮށްފާވާ މޮޑިއުލްތައް ފެންނަން ހުންނާނެ. ޕޭމެންޓް ދެއްކުމަށްޓަކާ ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސްގެ ވާތް ފަރާތުގާވާ ޓެބުތަކުގެ ތެރެއިން ފީސް ޓެބް ސިލެކްޓް ކޮށްލާ. އަދި ދަރިވަރު ދައްކަންޖެހިފާވާ ފީ ސިލެކްޓް ކުރުމަށްފަހު، ޕޭ ސިލެކްޓެޑް އަށް ފިތާލާ. ޕޭމެންޓް ކުރިއަށް ގެންދަވުމަށްޓަކާ ޕޭ ވިތް ކާޑް ބަޓަނަށް ފިތާލުމުން ބީއެމްއެލް ގޭޓްވޭ ފެނިގެންދާނެ. ގޭޓްވޭގަ ދަރިވަރުގެ ކާޑް ޑީޓެއިލްސް ޖެހުމަށްފަހު، ޕޭ ބަޓަނަށް ފިތާލާ. ޓްރާންސެކްޝަން އޯތަރައިޒް ކުރުމަށްޓަކާ އޯޓީޕީ ފުރިހަމަކޮށްލާ. މިހާރު ދަރިވަރު ދެއްކި ފީ ވެރިފައިޑް ކަމަށް ފެންނަން ހުންނާނެ. އަދި ދަރިވަރު ބޭނުންވާ ނަމަ ޕޭމެންޓް ރިސީޕްޓް ޑައުންލޯޑް ކުރެވޭނެ. ކޮލެޖުގެ ލާނިން މެނޭޖްމަންޓް ސިސްޓަމް މޫޑުލްއަށް ވަނުމަށްޓަކާ moodle.zikra.edu.mv އަށް ސްޓޫޑެންޓް މެއިލް އަދި ޕާސްވޯޑު ބޭނުންކޮށްގެން ލޮގިން ކޮށްލާ. ވަކި މޮޑިއުލްއަކަށް ވަނުމަށްޓަކާ ވާތް ފަރާތުގާވާ ޓެބުތަކުގެ ތެރެއިން މައި ކޯސެސްއަށް ވަދެ، ބޭނުންވާ މޮޑިއުލްއަކަށް ފިތާލާ. މޮޑިއުލްއަށް ވަނުމުން އޮންލައިން ކްލާސް ލިންކް، މޮޑިއުލް އައުޓްލައިން، ނޯޓްސް، ޓިއުޓޯރިއަލްސް އަދި އެސެސްމެންޓްސް ފަދަ ޓެބްތައް ފެންނަން ހުންނާނެ. ކްލާހަށް ވަނުމަށްޓަކާ އޮންލައިން ކްލާސް ލިންކަށް ފިތާލުމަށްފަހު، އެންޓާ ދަ ރޫމް ބަޓަނަށް ފިތާލާ. ދަރިވަރު ކްލާހަށް ވަންނާނީ ހަމައެކަނި މޫޑުލް ތެރޭގާވާ އޮންލައިން ކްލާސް ލިންކް ބޭނުންކޮށްގެން. އަދި ކްލާހަށް ވަނުމަށްޓަކާ ބޭނުންކުރަނީ ސްޓޫޑެންޓް އީމެއިލްތޯ ޔަގީންކޮށްލާ. ކުރީގެ ކްލާސްތަކުގެ ރިކޯޑިން އޮންލައިން ކްލާސް ލިންކަށް ފިތާލުމުން ފެންނަން ހުންނާނެ. އެސައިންމަންޓް ސަބްމިޓް ކުރުމަށްޓަކާ މޫޑުލްގެ ތެރެއިން މޮޑިއުލްއަށް ވަނުމަށްފަހު، ބޭނުންވާ އެސެސްމަންޓް ކޮމްޕޯނެންޓަށް ފިތާލާ. އަދި އެޑް ސަބްމިޝަން އައިކޮން ނެގުމަށްފަހު، ބޭނުންވާ އެސައިންމަންޓް ފައިލް ޑްރެގް އެންޑް ޑްރޮޕް ކޮށްލާ. ނުވަތަ އެޑް ފައިލް ބަޓަނަށް ފިތާލުމަށްފަހު، ޗޫޒް ފައިލްއަށް ގޮސް ބޭނުންވާ ފައިލް އަޕްލޯޑްކޮށް، ސޭވް ޗޭންޖެސް އަށް ފިތާލާ. އެސައިންމަންޓް ސަބްމިޓް ކުރެވުމުން އިރުކޮޅެއް ތެރޭ މޫޑުލް ރިފްރެޝް ކޮށްލުމުން ސިމިލާރިޓީ ޕަސެންޓޭޖް ފެންނަން ހުންނާނެ. އަދި އެއީ ޕްލޭޖަރައިޒްޑް ކޮންޓެންޓް ކަމަށް ވާނަމަ، ޕޮލިސީއާ އެއްގޮތަށް މާކްސް ކެނޑިގެންދާނެ. ފުރަތަމަ ތިން ފަހަރު ސަބްމިޓް ކުރުމަށްފަހު، ރިމޫވްކޮށް، ބޭނުންވާ ބަދަލު ގެނެސް، ސަބްމިޓް ކުރުމުން ސިމިލާރިޓީ ޕަސެންޓް ފެންނަން ހުންނާނެ. އެއަށްވުރެ އިތުރަށް ރިމޫވްކޮށް، ސަބްމިޓް ކޮށްފިނަމަ، ސިމިލާރިޓީ ޕަސެންޓް ފެންނާނީ 24 ގަޑިއިރު ފަހުން. ކްލާސްތަކުގެ އެޓެންޑެންސް ބެލުމަށްޓަކާ ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސްގެ ވާތް ފަރާތުގާވާ ޓެބުތަކުގެ ތެރެއިން ސެލްފް އެޓެންޑެންސް ޓެބަށް ފިތާލަ. ވިއު އެޓެންޑެންސް ޓެބަށް ފިތާ، އެޓެންޑެންސް ބަލަން ބޭނުންވާ މޮޑިއުލް ސިލެކްޓް ކޮށްލާ. މިހާރު ދަރިވަރަށް އެ މޮޑިއުލްގެ އެޓެންޑެންސް ހުރިހާ މައުލޫމާތެއް ފެންނަން ހުންނާނެ. މަގުބޫލު ސަބަބަކާ ހުރެ ކްލާހަށް ހާޒިރު ނުވެވިއްޖެނަމަ، ސަބަބު ބަޔާންކޮށް، ސަޕޯޓިން ޑޮކިއުމެންޓަކާއެކު ހުށަހަޅަންވާނެ. އެގޮތުން 72 ގަޑިއިރު ތެރޭ ހުށަހަޅާ ޑޮކިއުމެންޓްތައް ގަބޫލުކުރެވޭނެކަން ނުވަތަ ނޫންކަން ފެކަލްޓީއިން ނިންމަމުން ގެންދާނެ. ނަމަވެސް، 72 ގަޑިއިރު ފަހުން ހުށަހަޅާ ޑޮކިއުމެންޓްތަކާ މެދު ގޮތް ނިންމާނީ އެކަޑެމިކް ރިވިއު ކޮމިޓީއިން. ދަރިވަރުންނާ ގުޅުންހުރި ޕޮލިސީތައް ބެލުމަށް ވާތް ފަރާތުގައިވާ ޓެބުތަކުގެ ތެރެއިން ޕޮލިސީސް ޓެބަށް ފިތާލުމުން އެކި ކެޓަގަރީތަކަށް ބަހާލެވިފައިވާ ޓެބްތައް ފެންނަން ހުންނާނެ. ބޭނުންވާ ކެޓަގަރީއަށް ފިތާލުމުން ގުޅުންހުރި ޕޮލިސީތައް ފެންނަން ހުންނާނެ. ސެމިސްޓާ ފަހު އިމްތިހާނަށް ޝަރުތު ހަމަވާ މޮޑިއުލްތައް ބެލުމަށްޓަކާ، އިމްތިހާން ފެށުމުގެ ކުރިން ސްޓޭޓްމަންޓް އޮފް އެންޓްރީ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ބަލަންވާނެ. އެސްއޯއީ ބެލުމަށްޓަކާ، ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސް ޕޯޓަލްގެ ވާތް ފަރާތުގައިވާ ޓެބުތަކުގެ ތެރެއިން ސްޓޭޓްމަންޓް އޮފް އެންޓްރީ ޓެބަށް ފިތާލުމުން ވަކި މޮޑިއުލްތަކުގެ އެގްޒާމް އެލިޖިބިލިޓީ ސްޓެޓަސް ފެންނަން ހުންނާނެ. ތިރީގާވާ ޑައުންލޯޑް ބަޓަނަށް ފިތާލުމުން އެލިޖިބަލް މޮޑިއުލްތަކުގެ އެސްއޯއީ ޑައުންލޯޑް ކުރެވޭނެ. ސާވިސް އެންކުއަރީއެއް ހުށަހެޅުމަށްޓަކާ ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސްއަށް ލޮގިން ކުރުމަށްފަހު ވާތް ފަރާތުގައިވާ ޓެބުތަކުގެ ތެރެއިން އެންކުއަރީ އެންޑް ސާވިސަސް ޓެބަށް ފިތާލާ. މަތީގައިވާ ޓެބުތަކުގެ ތެރެއިން އެންކުއަރީ އެންޑް ސާވިސަސް އެޕްލިކޭޝަން ޓެބަށް ފިތާ. ބޭނުންވާ ކަމެއްގެ ޓައިޓުލް ކުރުކޮށް ލިއުމަށްފަހު އެންކުއަރީ ކެޓަގަރީ ސިލެކްޓް ކޮށްލާ. އިތުރު ތަފްސީލް ތިރީގާވާ ގޮޅީގައި ބަޔާންކުރޭ. އަދި ގުޅުންހުރި ސަޕޯޓިން ޑޮކިއުމެންޓެއް ބޭނުންވާނަމަ، އެޓޭޗްކޮށް ސަބްމިޓް ފޯމް ބަޓަނަށް ފިތާލުމުން އެޕްލިކޭޝަން ސްޓެޓަސް ފެންނަން ހުންނާނެ. އެންކުއަރީއަށް ޖަވާބު ދިނުމުން އެންކުއަރީ ފުރިހަމަވީ ކަމުގެ މެސެޖް ދަރިވަރުގެ ފޯނަށް ލިބޭނެ. އެންކުއަރީގެ ޖަވާބު އެންކުއަރީ އެންޑް ސާވިސަސް ޓެބުގައިވާ އެޕްލިކޭޝަން ސްޓެޓަސް ޓެބިން ފެންނަން ހުންނާނެ. އަދި މީގެ އިތުރުން، އެކި ޚިދުމަތްތަކަށް އެދޭ ފޯމް ޑައުންލޯޑް ކުރުމަށް، އެންކުއަރީ އެންޑް ސާވިސަސް އެޕްލިކޭޝަން ޓެބްގެ ތިރީގައިވާ ފޯމް ޑައުންލޯޑް ބަޓަނަށް ފިތާލުމަށްފަހު، ބޭނުންވާ ޚިދުމަތްތަކާ ގުޅޭ ފޯމް ޑައުންލޯޑް ކުރެވޭނެ. އޮފާ ލެޓާ ޑައުންލޯޑް ކުރުމަށްޓަކާ ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސްއަށް ލޮގިން ކުރުމަށްފަހު، ކަނާތް ފަރާތުގެ މަތީގައިވާ ދަރިވަރުގެ ޕްރޮފައިލް ހުޅުވާލާ. ޕްރޮފައިލް ފޮޓޯގެ ތިރީގައިވާ އޮފާ ލެޓާ ޖަހާފާވާ ބަޓަނަށް ފިތާލުމުން ޑައުންލޯޑް ކުރެވިގެންދާނެ. ޕްރޮގްރާމްގެ ރިޒަލްޓްސް ބެލުމަށްޓަކާ ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސްގެ ވާތް ފަރާތުގައިވާ ޓެބްތަކުގެ ތެރެއިން ޕަފޯމެންސް ޓެބަށް ފިތާލާ. ރިޒަލްޓްސް ބަލަން ބޭނުންވާ ޕްރޮގްރާމް ސިލެކްޓް ކުރުމުން ސްކްރީންގެ ކަނާތް ފަރާތުން އެ ޕްރޮގްރާމެއްގެ ރިޒަލްޓްސްތައް ފެންނަން ހުންނާނެ. އަދި ރިޒަލްޓްސްގެ އަންއޮފިޝަލް ޓްރާންސްކްރިޕްޓް ޑައުންލޯޑް ކުރުމަށްޓަކާ ތިރީގާވާ ބަޓަނަށް ފިތާލުމުން ޑައުންލޯޑް ކުރެވިގެންދާނެ. ރީމޮޑިއުލް ސަބްޖެކްޓަކަށް އެޕްލައި ކުރުމަށްޓަކާ ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސްއަށް ލޮގިންކޮށް، ވާތް ފަރާތުގައިވާ ޓެބުތަކުގެ ތެރެއިން އެންރޯލްމަންޓް ޓެބަށް ފިތާލާ. އެއަށްފަހު އެޑް ސަބްޖެކްޓް ޓެބަށް ފިތާލުމުން ދަރިވަރުގެ ރީމޮޑިއުލް ހަދަންޖެހޭ މޮޑިއުލްތަކުގެ ތެރެއިން އެ ސެމިސްޓާއެއްގައި ކޮލެޖްގައި ކިޔަވާދޭ މޮޑިއުލްތައް ފެންނަން ހުންނާނެ. ބޭނުންވާ މޮޑިއުލްއާ ދިމާލުގާވާ އެޕްލައި ބަޓަންއަށް ފިތާލުމުން އެޕްލައި ކުރެވިގެންދާނެ. ރީމޮޑިއުލް ރިކުއެސްޓް އެކްސެޕްޓް ކުރެވޭނަމަ، އެސްއެމްއެސްއެއް މެދުވެރިކޮށް ދަރިވަރަށް އެކަން އެނގޭނެ. މޮޑިއުލް ޑިފަރަލްއަށް އެޕްލައި ކުރުމަށްޓަކާ ސްޓޫޑެންޓް ސާވިސްއަށް ލޮގިންކޮށް، ވާތް ފަރާތުގައިވާ ޓެބުތަކުގެ ތެރެއިން އެންރޯލްމަންޓް ޓެބަށް ފިތާލާ. އެއަށްފަހު ޑިފާ ސަބްޖެކްޓް ޓެބަށް ފިތާލުމުން މިހާރު އެންރޯލް ކުރެވިފައިވާ މޮޑިއުލްތައް ފެންނަން ހުންނާނެ. އެޕްލައި ކުރަން ބޭނުންވާ މޮޑިއުލްއާ ދިމާލުގައިވާ ޑިފާ ބަޓަނަށް ފިތާލުމަށްފަހު، ޑިފާ ކުރާ ސަބަބު ކުރުކޮށް ލިޔެލާ. ބޭނުންވާނަމަ، ސަޕޯޓިން ޑޮކިއުމެންޓްސް އެޓޭޗްކޮށް އެޕްލައި ކޮށްލާ. ރިކުއެސްޓް ޕްރޮސެސް ކުރުމަށްފަހު، އެސްއެމްއެސްއެއް މެދުވެރިކޮށް ދަރިވަރަށް އެކަން އެނގޭނެ. މުޅި ކޯސް ޑިފަރަލް ނުވަތަ ވިތްޑްރޯއަލްއަށް އެޕްލައި ކުރުމަށްޓަކާ ޑިފާ ވިތްޑްރޯއަލް ކޯސް ޓެބަށް ފިތާލާ. ދަރިވަރު ބޭނުންވާ ވިތްޑްރޯއަލް ސިލެކްޓް ކުރުމަށްފަހު، ޑިފާ ނުވަތަ ވިތްޑްރޯއަލް ކުރާ ސަބަބު ބަޔާންކުރޭ. ބޭނުންވާނަމަ، ސަޕޯޓިން ޑޮކިއުމެންޓް އެޓޭޗްކޮށް، ސަބްމިޓް ރިކުއެސްޓް ބަޓަނަށް ފިތާލާ. ރިކުއެސްޓް ޕްރޮސެސް ކުރުމަށްފަހު، އެސްއެމްއެސްއެއް މެދުވެރިކޮށް ދަރިވަރަށް އެކަން އެނގޭނެ. ކޮލެޖްގެ އޮންލައިން ލައިބްރަރީ ލިންކަކީ library.zikura.edu.mv. ސްޓޫޑެންޓް ޔޫޒާނޭމާ ޕާސްވޯޑް ބޭނުންކޮށްގެން ލައިބްރަރީއަށް ވަދެވޭނެ. ބޭނުންވާ ފޮތް ސާޗް ކުރުމަށްފަހު ރީޑް ބުކަށް ފިތާލުމުން އޮންލައިންކޮށް ކިޔާލެވެން ހުންނާނެ. އަދި ބޭނުންނަމަ ޑައުންލޯޑް ވެސް ކުރެވޭނެ.